Ti eri preoccupata la settimana scorsa per la Dorina, ha deciso con quale moroso stare? Adeso par che la discora co n'altra vecia fiama. No! Eh sì, el Tano Via col vento. Ehilà, ma perché assomiglia all'attore che ha interpretato? Ah, eh, le ciama cosita perché na volta l'è ndà a Trieste, sì, l'è partì col paruchin, l'è tornà sensa. I ghe l'à catà dopo du giorni a Portorose. Perché sto qua el ga na mota de campi, vedovo, sensa fioi, e a sentir la Dorina, da quando i ga fato la catarata, el stravede par ela. Alora go dimandà, sì: sta tenta, Dorina, sì, sito inamorà o no? Brava Nella, si fa. E ela la m'à risposto: disemo che ghe vojo ben, ma se dovese badare a ci me fa vegner ancora le scalmane, bisognaria che ghe mandase un whatsappino a Plinio Come On and Twist Again. Scusa, a Plinio Come On Let's Twist Again. Sì, le ciama cosita perché el ga un tichio che ogni tanto fa cosita, no? E par ch'el bala el twist. Ma che gente. Poi Dorina! Dorina, sa speto? Ciàmalo, se te si inamorà de lu. Maché, la m'à risposto, no ghe penso gnanca. Perché? Primo, perché el ga la pension minima. Ma no, ma dai! Secondo, sì, perché no vojo più star mal. Perché? Perché se dopo el me lasa come l'altra volta pa tornar da la Nilde Bialetti. E chi è qua? La Nilde Bialetti. La Nilde Bialetti, la ga do bei mostaci. Gh'è ci dixe che da zóina, quando che gera vegnù i primi peloti mati, te sè, sì, la se i à tajà co la lameta, e dopo te sè che ricrese piasè forti de prima. Gh'è ci dixe che l'à dovù far na cura coi asteroidi. Con gli steroidi. Ma insoma, la gavea quel che de Gregory Speck. Sì, esatto. Fato sta che adeso venerdì ghemo da andar dai alpini che fa le tripe in brodo. E l'à dito che ghe sarà anca Gineto Porta Borsari. Ah, Gineto Porta Borsari. Sì, le ciama cosita perché el ga un dente ogni 10 minuti pa Porta Borsari. Però ela no xe che ghe piaxa tanto, però... Però geniale. Però sta benon.